Azul, mreḥba yes-wen yal yiwen s yisem-nwen. Wigad i d-ittabaɛen kul ass a wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen. Wigad i d-yernan d ijdiden a wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. أحلى سلام لأحلى متتبعين. اليوم نقول لكم شكرا، شكرا على الثقة، شكرا على الدعم، شكرا للمتتبعين الجدد اللي انضموا للقناة بقوة. نقول لكم شكرا، شكرا. Akken i tettwalim kul ass agi tettas-d s wudem ajdid-ines, maci akken i tt-tufam kan ɣef teɣmert, xedmeɣ-awen-d la recette. Ass-agi xedmeɣ-awen-d la recette u même temps xedmeɣ-awen-d rutina akka d amecṭuḥ, cɣel akka-agi ṣṣbeḥ. Waya takuzit-agi teɛǧeb-iyi ara nɛess ass-agi d nnhar-is, dɣa sirdeɣ-tt-id akk, nniɣ-as pourquoi pas ad tt-filmiɣ ara. Balak llant tigad ara yi-ɛanden ad kkrent ad kksent akk l'énergie négative akken ad tt-kksent akka am nekkini ass-agi. Ncallah ya Ṛebbi ad teddum yid-i ar taggara n la vidéo. حبيباتي، كيما كنتو تشوفوا اليوم، قررت باش نقي الكوزينة، ومبعد قلت pourquoi pas، وعلاش لا ما نشاركهاش معاكم كروتين. بالك كاين اللي تستفاد وكاين اللي تنوض وتعاندني وتدير الcourage، وهكذا تنقي في كوزينتها ولا في دارها. هنايا حكمت في هذاك البيدون اللي شفتوه، حكمت ثلاث مكونات باش هكذا عاونوني وسهلوا عملية التنظيف بسرعة وبطريقة مليحة. كيما كنتو تشوفوا la faïence راهي تلمع. حكمت ايزيس، حكمت sachet تاع la levure chimique وشوية ليمون والماء ساخن، خلطتهم كامل وبديت نحك. والله العظيم في دقيقة تنحت كامل هذاك البخار اللي يطلع من الماكلة. اقسم بالله كلش تنحى في دقيقة، في رمشة عين. Akken i d-nniɣ lḥaǧa-agi wennɛeɣ-tt mliḥ mliḥ. Sxedmeɣ trois choses, smiya yaxi nekkini karheɣ aṭas les produits chimiques. Après ṭṭfeɣ Omo, maci Omo, ṭṭfeɣ Isis, ṭṭfeɣ isem-is twina lessitra, ṭṭfeɣ la levure chimique, aman yeḥman, maci yezzin, muzɣin. Xelṭeɣ-ten akk, muqlet amek i yi-d-iffeɣ, weqsim billah, anda akken twalam tesbuɣer, surtout nekkini sebbwayeɣ aṭas ccyaḍ, mais akken teẓram akken i tama n la cuisinière, yerna ukessar n ṭṭaq-nni, I cɣel yeṭṭef, amek ara d-iniɣ, ssya d les taches. I ur tt-ḥukkeɣ ara, sɛeddaɣ kan akka fell-as, ḍewreɣ-d uɣaleɣ-d, ɛawdeɣ-as-d kan akka yekkes-d kullec, akken i tettwalim kullec yettberriq di dqiqa. Ṣafi, ad awen-d-iniɣ sxedmet-tt, nncallah a-t-aya ad testenfɛem seg-s. Mi kfiɣ takuzit-nni ssirdeɣ, ḍewreɣ-d ɣer leḥwal, ad ssirdeɣ leḥwal. Mi nniɣ-as balak ad testenfɛem daɣen si lḥaǧa-yagi. Uɣeɣ-d l'élément-agi, wellah lɛaḍim pratique, a wen-d-iniɣ ur yettawi ara amkan, yerna a wen-ijmeɛ aṭas n leḥwal. Par exemple nekkini jemɛeɣ deg-s leḥwal-nni akk, am tqerɛatin-nni akk la d-qqarent zyada, jemɛeɣ deg-s yeɛni leḥwal-nni, isem-is le bras mixeur, tissirt n lqahwa, Jemɛeɣ deg-s mixeur. Jemɛeɣ deg-s aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni ur yettawi ara amkan, yeɛni yettawi dduzan. Balak aṭas i yezzin dina wigi n tidawin a wen-d-iniɣ, xaṣṣa tzidi tura. Nekkini tegra-yi-d cwiṭ n la place entre isem-is le plan de travail akked la cuisinière, u dɣa rriɣ-t kan dina u ur d-yettban ara akk, yecbeḥ u ur yettawi ara maḍi maḍi amkan. Atan nekkini amek i t-plasiɣ, atan wacu rriɣ deg-s, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, xaṣṣa tzidi tura ma tebɣam ad awen. كي كملت كامل، غسلت هذاك l'élément وحطيته في بلاصتو، وانا كنت نقول باللي ما يشد بلاصة ويدي الدوزان. اذا حبيتو تشروه، غير شريوه خاطرش والله العظيم تحطوه حتى في salle de bain، في la douche، تحطوه في اي بلاصة، او ما يبانش ويدي دوزان بزاف. وهنايا كيما كنتو تشوفوا، جيت، كي كملت كامل الكوزينة، قلت وعلاش لا، ما نوجد لهمش حاجة يشربوا بها القهوة تاع العشية. راني نوجد في البغرير. هنايا حكمت زوج كيلات تاع سميد رقيق ونص كيلة تاع فرينة، وزدت له ملعقة كبيرة تاع خميرة، خميرة الخبز وملح وسكر. Dagi tura mi sellkeɣ kullec dayen, wellah ur d-steɛfaɣ, nniɣ-as pourquoi pas ad sen-d-xedmeɣ ḥaǧa swayes ara swen lqahwa. Nniɣ-as ad sen-d-xedmeɣ tiɣrifin. Dagi ṭṭfeɣ deux bols smid, deux bols n wewren arqaq, nnefs lbol lfarina, taɣenǧayt tameqqrant n yiɣes n temtunt. Dinna ad d-twayem rriɣ snat parce que d taɣenǧayt tamecṭuḥt. Segmi rriɣ snat, ṣafi nekkini rriɣ lqis n yiwet tɣenǧayt, sskeṛ, taɣenǧayt tameqqrant, akked lmelḥ, ɛla ḥsab lbol neɣ ɛla ḥsab lkila i teṭṭfem, zemreɣ ad wen-d-iniɣ acḥal. Umbeɛd ad teṭṭfem aman, ad teṭṭfem snat, tlata lkilat d nnefs n waman, tlata lkilat d nnefs n waman. Aman-nni qad yintya-d i wakken ad awen-d-yaya rapide. Dagi aman rriɣ-as, d'abord, rriɣ tlata-nni lkilat timezwura, nnefs-nni ad tt-ǧǧeɣ d taneggarut, ad tt-rreɣ ciṭuḥ ciṭuḥ, ad ẓreɣ anda yeḥqa, axaṭer yemxallaf uwren. Kul yiwen awren, kul yiwen amek itess, ṣafi, ur d-qqareɣ ara nnefs-nni aneggaru ɣef tikkelt, ṣafi, ttarrat-tt ciṭuḥ ciṭuḥ. Dagi ad wen-d-iniɣ xedmeɣ-t s le bras mix, c'est pour la première fois xedmeɣ s le bras mix, mais ur yi-yeɛǧib ara, axir-iyi s le batteur. Nekkini ad wen-d-fkeɣ ṛṛay-inu, axir-iyi kan s ubatteur i t-xeddmeɣ, parce que nekkini zik-nni xeddmeɣ-t s ubatteur, après d-heddren bras mix, bras mix. Nniɣ-as pourquoi pas ad t-xedmeɣ s le bras mix. Mais yeffeɣ-d akk leɣri-nni, yeffeɣ-d akk yettnejbad am lastik, armi t-sɛeddaɣ deg useksut. Sɛeddaɣ-t di tṣeffayt, qbik ɣas akk li, yuɣal ccɣel n chewing-gum, axaṭer netta awren-agi yesɛa mliḥ leɣri, dɣa c'est pour ça i t-sɛeddaɣ di tṣeffayt. Mais kunwi ad wen-d-iniɣ axir ad txedmem s umixeur waya s le bras mix. Smeḥt-iyi, nniɣ-d s umixeur, nekkini xeddmeɣ s ubatteur. Nekkini de préférence yukan ad xedmeɣ s ubatteur, waya s le bras mix-agi, parce que yessufeɣ-as-d akk leɣri-nni, yuɣal am chewing-gum. Ṣafi, mačči d tiyihin ihi tara, ihat mais uɣaleɣ di ccɣel ameqqran, mi tt-ṣeffaɣ. Axaṭer zemreɣ ad wen-d-iniɣ ffɣent-iyi-d ihat, nekkini ur ḥemmleɣ ara ad ken-kellxeɣ. Mais awren yesɛan leɣri ad txedmem akka s le mix, le bras mix, a wen-d-iniɣ, a wen-d-iffeɣ akk ccɣel n plastik, a wen-d-iffeɣ akk ccɣel n chewing-gum. هنايا حبيباتي قلت لكم الماء نديرو ثلاثة كيلات ونص، والنص الأخير هذاك نديرو ثلاثة على ضربة، ومن بعد النص نخليوه، نزيدوه غير بشوية، خاطرش كل، كيفاش نقولو، كل السميد كيفاش يتشرب. هنايا أنا ما عجبتنيش فكرة هذا ال bras mix. أنا نحب ندير بال batteur ويخرجوا لي روعة. هنايا نقول لكم ما نخبيش عليكم حتى صفيتها في الكسكاس، خاطرش خرجوا لي كامل هذاك الخيوط كيما chewing-gum. صافي ما عجبتنيش بال bras mix. بالك بزاف اللي يديروها بال bras mix ينحو هذاك المقطع اللي يصفوها فيه. انا نقول لكم صفيتها، خاطرش خرجوا لي بزاف خيوط، خاطرش هذا، شوف، هذا السميد عنده، كيفاش نقولوا، بزاف الغري. ومن بعد حتى صفيتو، بصح خرجوا لي شابين، خرجوا لي هايلين، mais بصح ماشي كيما تاع ال mixeur. انا هذا هو رأيي. قلت لكم اللي شفتو، ان شاء الله يا ربي، الا شفتو خرجوا لكم هذوك الخيوط بزاف، صفوها في الكسكاس. Voilà. Après si sina mi tmiksim bien, dayen trram-as aman-nni, si sina ad teṭṭfem sachet la levure chimique ad as-t-trrem. Umbeɛd ad tkemmlem ad tmiksim mliḥ s le mixeur-nwen. Dagi aha, dagi twayem yeḥma mliḥ le mixeur-nni parce que dagi ṣeffaɣ-t u sɛeddaɣ-t deg useksut, ur tteffreɣ ara fell-awen. Segmi i d-iffeɣ akka twayem le mixeur-nni ɣay ẓẓad. Mais di tazwara-nni ɣay yettekruci parce que yuɣal akk-nni ccɣel, yuɣal élastique neɣ amek ad d-iniɣ. Ṣafi, dagi ma twayem akk-nni, ṣeffit-t axir-awen. حبيباتي، هنايا كي تكملوا كامل هذاك الماء، حكموا sachet تاع la levure chimique ولا كيس خميرة كيميائية، حطوها في الأخير، ومن بعد كملوا ميكسيو مليح حتى يندمجوه كامل المكونات. Après خليوه يختمر لمدة 30 دقيقة، ما تديباسيوش ولا ما تتجاوزوش هذيك المدة. 30 دقيقة تلقاوه اختمر ولا كيما la mousse. Mi txeyḍem akk très bien, ad twayem belli dayen ixeyyeḍ kullec, am akka ad twayem, atta la texture i yeqqen. Après dinna, yaq ad tt-tɣummem, u ad tt-teǧǧem ad tali. Acḥal n lweqt yaq ad tt-teǧǧem? Nnefs n ssaɛa, nnefs n ssaɛa ur tt-dépassez ara, ad d-tuɣalem ad tt-id-tafem tuɣal cɣel la mousse. Atan tura dagi imi tuli, ilaq ad tt-nxelleḍ cwiya, ad tt-terwim, i wakken ad d-teffeɣ tukli, ad d-teffeɣ tberrjt akk daxel. Voilà, am akka twalim, ad tt-tḥullem akk très bien, i wakken, dagi daɣen ilaq ad teṭṭfem tafaraḥt, neɣ ḥaǧa deg i tessewwayem, ad tt-terrem ad teḥmu à l'avance. Nekkni akkagi nxeddem, nettaṭṭaf tibṣelt akked zzit uzemmur, ad nḥukk yis tafaraḥt-nni i wakken ur tessenṭaḍ ara, yerna tettak-as lbenna ack-itt i teɣrifin-nneɣ. حبيباتي، هنايا بعد ما اختمرت هذيك، ماشي العجينة، بعد ما اختمروا هذوك الغرايف، حنايا في منطقتنا في بني دوالة ولا في القرية تاعي نديرو هكذا، نحكمو بصلة، نقطعوها شوية، نقشروها bien sûr، ومن بعد نحطوها في الزيت، après نحكو هذيك وين نطيبو. أنا نحكو، نحب نطيب في هذيك القصعة ولا كيفاش يقولوا لها. ومن بعد كي تسخن مليح، نبداو نحطو الغرايف تاعنا. شوفوا كيفاش خرجوا، خرجوا ما شاء الله. Ahtani ha teɣrifin-nneɣ ad tettewwa, yaq ad as-tneqsem i ufurnu, yaq ara ad t-teǧǧem yeḥma bac ad tecweḍ. Win iḥemmlen ad as-yerr aɣummu, ad as-yerr, win iḥemmlen ara, tin ɣur-i ur as-rriɣ ara aɣummu. Ffɣent-d ack-itt. Dayen tagi d tamezwarut-nni kan umi rriɣ aɣummu, après twalim tineggura-yagi ur asent-rriɣ ara aɣummu, u ffɣent-d ack-itt. Voilà, am akka twalim fiha mliḥ, yerna teččur d les trous mliḥ. Ffɣent-d tixfafanin ack-itt. هاوليك الغرايف تاعنا كيفاش خرجوا، خرجوا مثقبين ولا مثقبين بزاف. وتاني اللي يحب يغطيهم يغطيهم، اللي يحب يخليهم ما يغطيهمش. كيما أنايا هذوك الآخرين ما غطيتهمش، وراهم مثقبين وطابوا، الله الله. كملوا la vidéo إن شاء الله يا ربي تعجبكم. Yuɣ wwḍen ar dagi ad awen-d-iniɣ ur tettut ara kan s le j'aime-nwen, ur tettut ara les likes, ur tettut ara les partages, ur tettut ara les commentaires, parce que d wigi i yettɛawanen, d wigi i yi-yeǧǧan ad avanciɣ ɣer zdat, u la vidéo-inu ad truḥ mebɛid, ad tt-walin waṭas n lɣaci. حبيباتي، هنايا حبيت نذكركم ما تنسونيش باللايك، ما تنسونيش بالكومنتير شباب اللي يطلع لي المورال ويفرحني بزاف ويحفزني ويشجعني باش نولي ليكم ونقدم لكم الجديد. ونقول لكم شكرا، شكرا. الفيديو اللي فات فرحتوني، أقسم بالله غير فرحتوني بالبزاف. نقول لكم من هذا المنبر ولا من هذا المكان، ربي يعطيكم كامل واش تتمناو، وربي يحقق لكم كامل أمانيكم. شكرا مرة أخرى. Ahtani ha teɣrifin-nneɣ wejdent, ffɣent-d ack-itt, tagi d tamecṭaḥt, dayen tegri-d tecṭaḥ la pâte taneggarut. Muqlet amek i d-teffeɣ, d tagi ur tezzit ara parce que telha mliḥ mliḥ. Acu amek i wen-d-nniɣ, tebɛet kan les conseils i wen-d-nniɣ di tazwara, d ayagi kan. Sinon lḥaǧa, la recette telha parce que d tagi sexdameɣ acḥal aya. هاي ليك وصفة تاع البغرير واجدة، خرجت ما شاء الله، خرجت خفيفة وخرجت بنينة تاني. إن شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم عجبكم. إلا عجبكم، خلوني رايكم في التعليقات، رايكم يهمني كما يقولوا. خليتكم في أمان الله، إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. Ncallah ya Ṛebbi la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken ncallah. Ad d-tefkem ṛṛay-nwen di les commentaires. Ma teɛǧeb-iken la vidéo n wass-agi, init-iyi-d, ma ur ken-teɛǧib ara, init-iyi-d. Ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit, ar la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin.